Korinte kianga laikhak khatna, bung guk. Khristiante kihek thu. Na lak uah kuapeuh in midang toh thubuai nei ta uhi uleh, nei ta le uchin, mi siangthoute maa tun louin, mi diktatloute maa na tun ngam ding ua hia? Ahihleh mi siangthoute'n khovel tunga vaihawm ding ahi chih na thei kei ua hia? Khovel mite tunga bawn vaihawm ding na hih uleh, thil neupente leng ngaihtuah tak lou a na hi, lou na hi ua hia? Tulai damsung thute gen louh angelte nangawn in vaihawm ding uh ahi chih na thei kei ua hia? Huchiin tulai damsung thute ngaihtuah ding na neih un bangziaka saptuamte ngaihniam pente ngaihtuahsak na hi ua? Na zumna ding un ka gen ahi, na unaute kala thu hihpuk thei mipil khat bek na lak uah na mu kei ua ahi ding maw? Unau in a unau mah ginglou mite vaihawmna a, a tut zawk nak hilou ahi. Hiai na diklouhna khat uh ahi pah hi. Thubuai na kineih tuah nak uh bangziaka diklou pi a hih na hi, na tuak hihna na thuak zaw uh lou bang a chia kizangsak zaw mai lou oi hilou ahi. Noumau ngeiin na unau uh tunga leng na hih dik kei ua, na zahlak, na zangsak uhi. Ahihleh mi diklou, mi diktatloute'n Pathian lalgam a luah kei ding uh chih na thei kei ua hia? Khemin om kei un. Kingaihhatte, milimbete, angkawmte leh mihukte leh tokohukte, gutate, mihuaihamte, zukhamhatte, salhatte leh lepgute'n Pathian lalgam a luah kei ding uh. Huan noute khenkhat huchibang na hi uh, himahleh Toupa Jesu Khrist minin leh i Pathian kha ah siansak i na hita ua, hih siangthou na hita ua, siamtang na hita uhi. Pumpi hiangte zatna dik. Thil bangkim hih kei a dingin a siang a, himahleh thil bangkim hih a hoih kim kei. Thil bangkim hih kei a dingin a siang a, himahleh bangmah a sikha dingin ka phal kei hi. Nek dingte gilpi a ahi a, gilpi leng nek ding a ahi. Himahleh Pathian in a hihmang tuaktuak ding. Huan pumpi pen kingaihna ding ahi kei a, Toupa a ding ahi. Toupa leng pumpi a ding ahi. Pathian in misi lak akipan Toupa a kai ngei thou a, eite leng ahi a thilhih theihna in hon kai thou sam ding hi. Na pumpi uh Khrist hiang ahi chih na thei kei ua hia? Khrist hiangte laksakin kizuak hiang ding peuhin ka bawl dia hia? Bawl lou hial ding. Ahihleh kizuak zop amah toh pumkhat ahi uh chih na thei kei ua hia? A nih un sa pumkhat ahi ding uh, a chi ngal a. Toupa zop bel amah toh kha pumkhat ahi uhi. Kingaih taisan un, mihing thilhih khelh chiteng pumpi polamah ahi. Mi ngaihhat in bel amah pumpi tungah thil a hihkhial hi. Ahihleh na pumpi uh na sung ua om Pathian kiang akipan a na muh uh Kha Siangthou temple ahi chih na thei kei ua hia? Noumau a leng na hi kei ua, man a leisa na hih ziak un. Na pumpi uh leh na kha Pathian a mah in Pathian pahtawi un.